بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریندے ہاں تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ تساں ساݙا چینل ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، ٻئی سب خیریت ہے؟ اساں دعا کریندوں تساں سب ٹھیک ٹھاک ہو۔ ساݙے فیملی ممبر ہو یوٹیوب چینل دے ویور، اے ساݙا کیبن ہے سلیم کھوکھے آلا۔ اڄ دا مزیدار وی آئی پی نواں ولاگ شروع کریندوں۔ اے ماشاءاللہ ویور، تساں ݙیہدے پئے وے، اے سامݨے نا جوار لڳی ہوئی ہے، او جوار نئیں ہوندی ڳنے والی جوار، سدا بہار جوار۔ اے ماشاءاللہ ہک ایکڑ اچ لائی ڳئی ہے، سدا بہار جوار ہے۔ ڳنے والی جوار ایکوں آکھا ویندے۔ اے سدا بہار جوار تھیندی رہندی ہے ہمیشہ اکثر، کیونکہ سامݨے پیارا پیارا سبزہ ہے نا، اے اینگل تہاکوں ݙکھیندے پئے ہیں۔ تے اوں توں بعد ماشاءاللہ سارے اساں کونو دے بوٹے وی لائے ہوئے ہن۔ بڑی پیاری پیاری ٹھنڈی ٹھنڈی چھاں ہوندی ہے کونواں دے بوٹیاں دی۔ اے اکثر شہزاد ویلا منڈا بھائی، یوٹیوبر سٹار ہن سرائیکی کلچر دے، تے انہاں نے اپݨے گھر دے ٻاہر سامݨے شو پیس لائے ہوئے ہن کونواں دے بوٹے۔ تے اساں وی ول ماشاءاللہ کونواں دے بوٹے لائے ہوئے ہن، انہاں دی کاپی کر کے۔ تے بڑے پیارے لڳدے ہن کونواں دے بوٹے۔ ہݨ تاں گھاٹے گھاٹے ہن، انہاں دی چھاں وی بڑی پیاری ہے۔ ماشاءاللہ ویور، تقریباً نا 8-10 پودے لائے ڳئے ہن کونواں دے بوٹے۔ بڑے پیارے پیارے کونواں دے بوٹے ہن، بڑی وی آئی پی خوبصورتی دے ہک اضافہ لک ݙیندے ہن، کیونکہ خوبصورتی انہاں دی بڑی پیاری ہوندی کونواں دے بوٹیاں دی۔ ول سدا بہار جوار وی نال لڳی ہوئی ہے، اے وی بڑی پیاری ہے، ہر ٹائم تھیندی رہندی ہے، کٹیندی رہندی ہے، فصل تیار ہوندی ہے، کٹیندی رہ ویندی ہے۔ تے نال ہی ساݙے علاقے دے وچ نال ہی ساݙے روڈ ہے اپݨا، یعنی کہ اپݨا تاں نہیں، سرکاری روڈ ہے، متاں سمجھائے سہی ساݙا ہے، ساݙا نہیں ہے۔ لو ماشاءاللہ ویور، اے ݙیکھو ایڑ گھا چڳدا ودے ماشاءاللہ۔ اتھاں پیارے پیارے سبزے اچ ٻکریاں دا ایڑ لڳا ودے، گھا چڳدا پئے۔ بڑا پیارا وی آئی پی ویدر بݨا ہے ٻکریاں دا، خوبصورت ماحول بݨا پئے، ٻکریاں گھا چڳدیاں ودیاں ہن۔ اے گھا آباد تھیا پئے نا، اسے ڳالوں ولا ایڑ چھٹا ہے اتھے ٻکریاں چڳݨ دے۔ تے اتھاں وی ماشاءاللہ کونواں دے بوٹے لڳے ہوئے ہن، کیونکہ بھائی او سرائیکی کلچر دا سٹار ہے شہزاد بھائی ویلا منڈا، اوندی ہر بندے نے کاپی کیتی ہوئی ہے۔ کونواں دے بوٹے لائے ہوئے ہن پیارے پیارے۔ میں آدھاں سائیں کیا بات ہے کہ میں آدھاں اینڈ ہو ڳیا جی ویور۔ تے ایویں ساݙے نال چینل تے جڑے رہوے ماشاءاللہ، تہاکوں وی آئی پی پیاری پیاری ویڈیو ݙکھائی کرسوں۔ تے نال ہی ݙیکھو ماشاءاللہ ݙنگر کھڑن تھئے۔ اے ݙاند ہے ماشاءاللہ، نال ہی ریڑھی ہے۔ سرائیکی کلچر ہے ویور، ہوندا ایہو کجھ ہے نا، بھئی اے سرائیکی کلچر دی خوبصورتی ایہا ہی ہوندی ہے۔ ݙاند، ٻکریاں، بیل گاڑی، پیارے پیارے کونواں دے بوٹے، ٹھنڈی چھاں۔ اے شہری ماحول نہیں ہے بابا، دیہاتی ماحول دا وی آئی پی نظارہ ہے، وی آئی پی کلچر نظام دا سسٹم ہے۔ اے ماشاءاللہ ویور، اے چھیڑیاں دا مالک ہے۔ ٻکریاں چھیڑی ودے، پیاریاں پیاریاں ٻکریاں تے پٹھے چڳدیاں پئیاں۔ ٹھنڈی ہوا چلدی پئی، امن سکون ہے، وی آئی پی نظام ہے۔ اے بھائی وی ٻکریاں آلا ہے، ٻکریاں چھیڑی ودے، انہاں دا اپݨا ایڑ ہے، چڳیندے پئین ٻکریاں کوں، ٻکریاں پٹھے چڳدیاں ودیاں۔ اڄ ماشاءاللہ جمعے دا ݙینہہ ہے، ٻہوں پیارا موسم ہے، ٻہوں پیارا ݙینہہ ہے۔ گرمی ہے تھوڑی، تپش زیادہ ہے، سورج دی ہیٹ زیادہ ہے، اسے وجہ توں کر کے گرمی زیادہ ہے۔ تے ماشاءاللہ اے بیل گاڑی وی نال ہے، نال اوندی ریڑھی وی کھڑی ہے۔ سرائیکی دا ݙاند ریڑھی آدھے ہن، لیکن اساں ایکوں بیل گاڑی آدھے ہیں۔ اے نال ہی ساݙے روڈ ہے، روڈ دے نال کاراں، موٹر سائیکل آمد و رفت جاری ہے۔ کونواں دے بوٹیاں دی چھاں ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی پیاری پیاری ہوا لڳدی پئی ہے۔ کھڑے ہیں تھئے اساں، ویڈیو شوٹ تھیندی پئی ہے ماشاءاللہ۔ امن سکون ہے۔ ساکوں تہاݙے سبسکرائب، فالوور، لائک دی ضرورت ہے ویور، سپورٹ کرو ساکوں، تہاݙے اساں شکر گزار ہیں۔ تے آؤ ساݙے چینل تے انجوائے کرو، تہاکوں اساں اپڈیٹ نویں نویں ہر موسم دی، ٻکریاں دی، ویوراں دی، ہر چیز دی اپڈیٹ ݙتی کرسوں نویں نویں ماشاءاللہ۔ تے ویور ماشاءاللہ گرمی دی اڄ ٻہوں زیادہ تپش ہے۔ ویدر تاں دھپ آلا ہے، ہیٹ آلا ویدر ہے، لیکن اساں تے کونواں دی چھاں تلے کھڑے ہیں تھئے، اسے ڳالوں ساکوں تھوڑی محسوس تھیندی پئی ہے۔ تے گرمی اصل نا ٻہوں زیادہ ہے، تپش زیادہ ہے۔ کونواں دی چھاں ہووے نا، ول سکون ہے، امن سکون، چھاں تلے کھڑے ہیں تھئے۔ تے باقی تاں سب خیریت ہے، گرمی زیادہ ہے، گرمی دی وجہ توں کر کے نا اے جانور وغیرہ، ہر چیز وغیرہ چھاں تلے کھڑی ہوئی ہے۔ اسے ڳالوں امن سکون ہے۔ اے سارا ٻکریاں دا چھیڑو ہے سائیں، ٻکریاں چھیڑی ودے، سکون نال کھڑے تھیا۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ تساں ݙیہدے پئے وے نا، اساں پسینو پسین تھئے کھڑے ہیں۔ اے سارے بھائی ٻکریاں دے چھیڑو ہن، مالک وی ہن، چھیڑو وی ہن، ٻکریاں دے مالک ہن اے ݙوہیں بھائی۔ تے ساکوں انہاں دی مہربانی، ساکوں ویڈیو شوٹ کروائی ہے۔ تے گرمی ٻہوں زیادہ ہے، ساکوں اجازت ݙیو سلیم کھوکھے والے کوں۔ تہاݙی ضرورت ہے ساکوں لائک، سبسکرائب، ساکوں سپورٹ کرو، ساݙے چینل کوں فالو، سبسکرائب، لائک۔ اللہ حافظ۔